Goreng jariang. Ni. Lah kamari urang. Rami kawan dibao aia datang. Ya. Ada. Ya. Ya. Apa yang kantiknya berlubang? Jelasnya nak tanya kantik. Api aku lu. Kau lah tu. Dilarang mah. Lah kabur Pak Taufik ni. Pak Taufik sore tu lah. Lama telepon, di? Telepon ada. Wah. Kau kan manyapu. Tiba di ruang aja. Wah. Pada siang dia sebut je. Tapi pada dua tu menjelang magrib ni kan? Woi. Dah, cik lah, masuk. Masuk, ah, pacebok tu, kau. Pacebok, eh. Pacebok, kau. Dah, Nang. Mana ada tu, kau makan? Ah, karajo, kau. Ah. Kau masuk lah, pacebok, eh. Jempar kau, Pemkab kau, bukan Solok, kau. Dah, kau tak baca lah, Pak Sopir, kau. Iya. Yo. Siko ayam nak kadang-kadang lah. Aku di depan, ya. Ke rumah pada pila mau, kau. Mau satu. Nah, ayam, nah. Nah, ayam tu lah pindah. Apa, Pak, masak, Pak? Weh, lamak kan, Pak. Pangek jariang. Pangek jariang. Oh, ayam gulai. Hah? Kok ada tempat kok. Jadi, sisi kau dah, kau. Hari tu ado pagi-pagi nak. Ayam tu kan banyak lalok di pohon mangganyo tu, ah. Pagi-pagi, ayam jago putiah, tak siang punyo, mati di sinan tu. Kok iya, Pak? Ada? Ayam. Hah? Ayam mati? Omonang trader. Omonang trader. Wah, kuburan ni lah, kuburan. Kuburan ni. Kalau nak mati, tak kenal, Pak. Sadang lah tu yang lain. Dah. Makanlah kau rumput, Amal. Cik Iman Cu, ya. Oh, iya. Ah, mati dia lah, dah. Oh. Ayam mati, apa. Itu tepi sini, Nang. Iya. Ke rumah awak, ya, awak, ya. Thank you. Wah, tu masak ayam goreng. Oh, kalau itu, Pak, ikut-ikut cara masak tu mah. Ah, belum Bang peak, buang, nah. Ah. Ya. JK ke mana? Ya, ni bau lah. Ya, tadi. Dah JK. Oh, itu ada JK. Ayam goreng, ayam. Ada JK. Bonus. Hah? Hah? Mana ke bonus? Dah. Ah, aku nyo. Ada, dah bakar apa? Kau jodoh, jodoh lado, baik. Bakar tangkai dah. Macam pindah, ya. Oh, iya dah. Tapi macam tu bahan tu, ha. Bahan tu mindah ni. Maco aja lok-lok ketek, marasai dah. Dah lok gadau tu, bila lok ketek je baik je. Ko. Ah, ko. Ha. Taruang, taruang, taruang. Ha, taruang jangan lupa. Ha, tu nan utama tu, menu utama tu. Iya. Taruang, ha. Wah. Masuk tagang keluar layu aku ya. Tapi taruang itu udah murah. Ha, cukup taruang lah. Ha, kau dan taruang, ha. Kau dan taruang tu, ha. Ayo cari orang tu, berganti-ganti nak kena esok, cek. Apa kau? Mahal. Parik, oh. Parik, oh, dia. Halo. Ah. Sudah inyo nah. Sudah inyo nah. Capek yo kan? Pemenang trader. Aduh, tutik yo. Ditutik capek nah. Oh, lain. Di presto, eh? Ya. Capek masak? Ngerangkul lah. Iyo. Betul lah. Dah malam dilatih, dah, kan? Ayo, dah lu, apa Nabil? Ada dah, masuk nanti, ikut Raffi nanti. Ayam dulu, nak. Ayam, ayam. Jengkol teredeng. Ayo, taruang lu, taruang. Taruang, bawa kaca ke taruang, kan? Wah. Taruang tu. Iyalah, dilanjang ayam ni, ah. Kolesterol, ah. Kolesterol tinggi tu. Kolesterol, ah. Kolesterol. Kolesterol. Ha. Imbau lah kolesterol hari ni. Telepon lah, Cile, ya, Kak. Suka, Kak. Ayo, pandang lah, macam letiar. Astagfirullahaladzim. Udah makan. Ah, tunjuk sis kau. Baru siap kau, Cek. Takut dia nak. Iya, iya. Jangan dicalian apa, Kak, wajah, Kak. Iya, calian paruik, Cek. Paruik, Cek. Itu takut. Nyalah nampak je muka-muka, kan. Ini ses, sakilek jaleh, Pak. Iya. Ampu kaki sih nampak ini ses. Oh, kok omol, ah. Alah, alah. Jaleh, ah. Kasar. Awak saya nak petua. Asok kau nampak aja nak? Ai. Ah, tu ah. Di balik asap ada Pak JK. Kalau di seberang sana, JK juga. Indonesia, nah. Udah Perak. Mana Perak ni, Lai? Oh, Lai. Enggak, Lai. Sampai tu aja, Perak. Jadi. Ada kamera, ada kamera, kan? Nama ke Mas Amul tu, Mak? Ah, masin deh YouTube. Ada. Ya, nonton-nonton itu dia, Amul, kan? Alah. Suara dia sih nan galak-galak, eh. Tapi diurus sistem keramaian ni tadi, kok. Ah, iya, itu perlu dah, Pak. Awal kamari ada kok, eh. Bawa masuk, bawa masuk, kan? Di toko ada yang Perak. Beko ya, cuma Ayo. Dah, eh? Tak. Dah, Amul pun toko, ada dah. Ya. Toko Agak, Perak. Agak pedih ya, Cak. Oh, dia pun, Cak. Apa ni? Dia garam masih. Belum. Hah? Belum. Mas, stop itu. Teh ko, Cak. Teh ko dah. Stop, eh.